མཆོད་རྟེན་བཞེངས་འདུག་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་ནེ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ཟེར་ད། ཡ་ཨི་ནེ་སོང་སྟེ་ཕུ་ནི་ཀ་ར་ལེ་བ་ནོ་ལོ། ཡ་ལེ། ཨ་ནི་བིང་ཟེར་ལ། ཡ། འོ་ན་འོ་ན། འོ། ཐིག་ཐིག་ཡ་ཡ་ཡ། འོ་ན། འོ་བི་པ་ནི་ཀ། ལེབ་ལེབ། འོ། འོ་དེ་ཁོ་ནི་ཨ་ཏོ་ཕོས་གུན་སྟན་འདུག་ག་ནི་དུ་མི་ཀ་ནི། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། འོ་ཡ་ཡ་ཡ། སོང་སྟེ་ཨ་ལ། འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཡ་ཡ། འོ་ན་ལ་སི་ཊི་བོ་ཌར་ལ། ཨི་ནེ་ཀ་ནེ་ད་རུང་ཨི་ཀ་ནེ་ས་མཚམས་མེ་རི་མཐོང་དོ་ཡ་ཀ་ནེ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཡ་ཡ་ཡ། ཡ་ཡ་ཡ། ཀ་ནེ། ཨི་ནེ་ཨིན་ནོ། འོ། འོ་འོ། ཨ་ཆ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། ང་ཏི་ཨིན་ནོ། འོ་ཡ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཡ་ལེ། ཡུ་བ་ཊ་ལིག་ལ། སིལ་མོ། ཀར་གིལ་ལེ། འོ། ཡ་ལེ། འོ། ཡ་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 ཡ། འོ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཡ་ཡ། ད་ཨི་ཀ་ནེ་མ་ནེ་ས་མཚམས་ཁོ་རང་ཁེལ་ཏེ་རག། ཨི་ཝང་རག། ཨི་ཝང་རག། ཨི་ཝང་པ་ཀི་སི་ཐན། ཨི་ནེ་ནུབ་ར། ཨི་ནེ་ཀར་གིལ། ཨི་ནེ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། མ་ནེ་ཏེ་ནེ་གནས་ཚུལ་སོ་མ་རྒྱལ་ལ་མོལ་ལ་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡང་གསོལ་ཇ་ཞིག་ཡང་སལ་ལ་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ། ཀ་ནེ་བཞུགས་སེ། ཨ་ར་ནུ་གོང་མ་ཡོག་མ། ཡོག་མ་ནི། ཡར་མ་ཕྱོགས་ནི་སའིཌ་ནེ་བཞུགས་སེ་ནོག་པ། ཡར་མ་ཕྱོགས། ཆུ་ཚན། འོ་ས་སོ་མ་ཆུ་ཚན་ནི་ཀྱག། འོ་ཨིན་ནོ་ཨིན་ནོ། ཨར་མི་ནེ་ཨར་པི་ན། འོ་ཏེ་ནེ་ཡོང་ཟེར་ད་པུ་ར་རི་གི་ཟོང་ཅིག་ནེ། པར་ཏ་བཞུགས་ཀྱག་ཏེ་ནེ་ཁོ། པར་ཏ་ལགས་སྐོར་ལ། འོ་ལེ་འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། གུར་གུར་དོ་ཟེར་ནོ། གུར་གུར་དོ་ཟེར་ནོ། གུར་གུར་དོ་ཟེར་ཏེ་ནོ། གུར་གུར་དོ། ཧ་ལེ། ཅི་ཟེར་ཅེན། གྲ་ག་དོ། གྲ་ག་དོ། དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག། འདི་ལུང་པའི་དོ་ཟེར་ཅིག། འདི་ལུང་པ་གྲ་ག་ལུང་པ་ཟེར་ཅེན་ཡ། ཡ། གྲ་ག་དོ་ཟེར་འདི་ཡོད་ལེ། གྲ་ག་ཟེར་ཁན་པོ་ཨིན་ན་ཟོ་རི་ཟེར་ཅེན་ཅི་ཟེར་ཅེན། ཨ་རི་ད་ཡུལ་པ་ཟེར་ཅེན། ཡུལ་པའི་མིང་པོ་ལ། འོ། གྲ་ག་པར་ཟེར་ཅེན། ཨི་ནེ་ཡུལ་པའི་ན་གྲོང་པ་ཙམ་ཤོང་ཅེན། ད་ཡོད་གྲོང་པ་དྲུག་བདུན་ཅིག་ཡོད། དྲུག་བདུན་ཅིག་མེད་མེད་ཀྱག། འོ། ཡོག་པ། ཕུ་རུ། ཕུ་རུ། འོ། ཡ་ཡ། འོ། ཡ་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 ཡ། ཡ། མུས་ལིམ་གྲོང་པ་རྒྱ་ཞིག་གི་ཀྱང་ལོ་ཡ་རེ་གི་ནི། ཡ་ལེ། མང་ཆེ། ཉེ་ཞ་མང་ཆེ་ཅུ་ལི་བད་ཅེན་ནི་ཅི་བད་ཅེན། ཚས། ཅུ་ལི་ཅུ་ལི། ཅུ་ལི་མང་ཆེ་བ། ཀུ་ཤུ། ཉེ་རང་མཚན་ལ་ཅི་ཞན་ཞང་ལེ། མཚན་ལ། ངའི་མཚན་ལ་བསོད་ནམས་དོན་གྲུབ། བསོད་ནམས་དོན་གྲུབ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། དག་ས་ད་ཨི་ཀ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་རྒྱ་གར་ནེ་པ་ཀི་སི་ཐན་ནེ་ས་མཚམས་འདུག་པ། ཨོ་རེད་རེད་རེད། ཉེ་ཞ་ཆུང་ཙ་ན་ཏེ་ནེ་ཀ་འདུག་ཨ་ཏེ་སང་ཨང་ཤེས་འདུག། ནང་ནེ་རྒྱ་གར་ཁ། ཧ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཀ་ན། ཨོ། ཏེ་སང་ཧ་ལ་ཨ་ཉེ་ཏེ་སང་ ང་ལ་ཡང་ཨ་རེ་ཐུག་ལ་བ་ཚེ་རེ་ཡ་ཚག་པ་ང་ཅི་ཡོད་ཁ་ནེ་ཆོག་ང་སྟིང་ན་ཕྱི་རྒྱལ་པ་སི་ཁོང་རྒྱུན་ལ་ཁོང་ཨ་ཁ་ན། ཕྱི་རྒྱལ་པ་སི། ང་ཏང་ཨང་རེ་ས་ཡོག། ཨོ་ཨང་རེ་ས་ན། ཨང་རེ་ས་ཡོག་ཡོད་ཙ་ནེ། ང་ཏང་ཉེ་ཞའི་ཨ་བ་ཡ་ཉེ་ཞའི་མེ་མེ་ཡོད་ཙ་ནེ་ཨི་ནེ་འུ་ཚོང་དང་འགྲུལ་ལེ་ཚོགས་པ། ཨོ་ད་ཙམ་ཇི་ལེ། མ་ཀི་པུ་ར། ཧ་ལེ། སྐར་དོ་དི་ནི་སྐར་དོ་ལེ་ན་སྐར་དོ་ད་ཀེ་ར་ཇ་ཟེར་ཁན་པོ་དི་ཤིན་ཆུ་ཏེ། ཡ། ཡ་ལ་ལེ་དུག་ཅར་གུན་ན་སྐར་དོ་དུག་ཅར། དུག་ཚོགས་ཧ་ལེ། ཨོ་ད་ཉེ་ཞའི་མེ་མེ་ཡོད་ཙ་ནེ་ཨི་ནེ་ཚོང་དང་འགྲུལ་ལེ་ཚོགས། ཐོན་མར་པུ་ར། བྱང་ཐང་སོང་སེ་ཚྭ་ཁྱོང་ཆ་ཐུ་ར་སོང་སེ་ཕ་ཏིང་ནས་ཁྱེར་ཆ་ཁྱེད་ལ། ཏེ་ངེ་ད་ཉེ་ཞ་ཟ་ནེ་ཏེ་བན་སོང་ས་རེད་ཀྱང་། ཨོ་ཆ་ས་ན་བན་སོང་ས། ཨོ་ཨིན་ནོག་ཨིན་ནོག། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཡ་ཀ་ས་ལེ་ཏེ་ནེ་མ་གནས་ཚུལ་བདེ་མོ་རག་ཡ་ལེ། ཡ་དགུན་ལ་ཨི་ཀ་གངས་ཆ་ཆེ་ནེ་མན། དགུན་ལ་གྲོག་པོའི་ནང་གངས་ཆ་ཆེ་ནེ་མན། ཆ་ཆེན་ཆ་ཆེན་ན། ཨོ། ཡ་གཙང་སྤང་ཀང་། ཨོ་གཙང་སྤང་མང་ཡུལ་རིགས་ཆེན་པོའི་ཟ་ནོ་ཀ་མང་པོ་ཆ་དུས་པ་ས་ཁ་མ་ཡོང་ས་ཅི་ཆེན། ཨོ། ཁ་མ་ན་མང་པོ་ཡོང་མ་ཡོང་ན་ཕེ་ཕེ་ཅི་ཡོང་འདུག་ཡ་ཟླ་བ་ 4 མི་སུ་མ་བཞི་བཞི་ཆེན་འདུག་ཡ་ཡ། ཡ་གྲོ་མ་ས་ཆེན་ནི་ཚོ་ར་རོགས་པ་ཏེ་ནེ། ཨོ། ཏེ་ཡང་ཁ་ཅིག་ཟེར་ཆེ་ལ་ཡ་གྲོག་པོ་འོག་པ་གངས་ཆ་མ་ནོག་ཟེར་འདུག་པ། ཧ་ལེ། ཆ་མ། མ་ཡོང་ཆེ་དེ་བ། མ་ཀམ་ཧ་ལ། ཧྲ་མེག་ཧྲ་མེག་ཚུལ་ཚུལ་ཟིག་ག་ལ་ཨོ། ཧ་ལེ། ཆོ་ཊ་ཇ་མུ་ཟེར་ནོག་ཨ་ཅ། མ་ཚད་པ་ཨིན་ནོག་ཨོ། ཡ་ཡ་ཚད་པ་ཨིན་ཅ། མ་ཚད་པ་དགུན་ལ་མ་ན་ཨ་ཟུག་གུ་ང་ཏང་མེ་བེ་དེ་ཟུག་ཏང་མ་ཉན་ནོག་གོ་སེ་མེ་ནོག་གོ་སེ་མེ་ནོག་ཡ་ཅ་མེ་ཏང་ཅ་མེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཧི་ཊར་ཝི་ཊར་ཏུག་ཟེར་ཏེ་ཤར་ནོག་ཨ་རམ་ཉི་མ་ཉི་མ་ཏུག་ཅེས། ཡ། ཏོ་ན་ཅི་ཐ་བ་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་ཀ་ཏུག་ཅེས་ཀོ་ཅེས། བོ་ར་ཏང་གོ་སེ་མོ། ཨོ་བ། ཏེ་ཏོག་ར། ཡ་ཡ། ཉི་མ་རིང་ཐུང་ག་ཟུག་ཤོང་ཅེ་ཉི་མ། ཉི་མ་ན་ཏིག་མེད་དུ་ཡོང་ཅེ། དགུན་ལ། ད་གོ་ན་ཤར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ། ཨ་ཀ་ནི། ཨོ། ཨ་གོ་ན་ཤར་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་ཨི་བི་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཨོ་ཨི་ཀ་རིང་མོ་དུག་གོ་ན། ཨོ། ཨོ་དུག་དུག་དུག་ད་ང་རོ་ཅི་ལོ། 7:30 ཅིག་ཤར་ནོག་དགུན་ལ། ཨོ། ཨེ་ཏོ་ 3, 3:30, 4 ཚུག་པ་ལུ་སོང་ཨི་ཁ་ད་ 3:30 ཚུག་པ་ལུ་སོང་། ད་ང་རྒན་ལ་སྐྱུར་བུ་ཅན་ཟེར་ཚེ་ཁོར་ལ་མ་ཉི་མ་ཐུན་ཚོགས་ཤིག་མཐོང་དུག་པ་ཡོད་ཅིག་ཚོགས་ཤིག་ཧ་ལེ། ཨོ་ཅ་ཟེར་རི། ཨོ་ཨིན་ཅེ་དུག་ག་སིལ། ཡ་ཡ་ཉེ་རང་མཚན་ལ། བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན། བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཅ་དགོན་པ་ག་དུག་ནོག་ལ་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ། དགོན་པ། དགོན་པ་རིག་ཡུ་དགོན་པ་ན་ལ། ཨོ་ཡ་ཡ། ད་ལམ་མེད་པ་སང་ན་ང་ཅག་དགོན་པ་མ་འགྲོ་བ་ཡོད་ཡ། ཨོ། ད་ལོ་སླེབས་སེ་ནོག་ལམ་དུ། ཐིག་ཐིག་ཐིག། ཡ་ཡ་ཡ། ད་ལམ་སླེབས་པ་སང་ན་ང་ཅག་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ཆུ་ལུ་ཆོས་སོང་ཡ། ཡ་ཨོ་ཁྲིག་སོང་། ཨི་ཀ་ནེ་ཅི་ཤོག་མཐོང་ས་ལང་མ་ལདེ་མོ་དུག་པ། ཨ་ཡོག་ནེ་ཨོ་ཨི་ཀ་ནེ་མཆོད་རྟེན་མཇལ་པ་སང་ཨོ་ཅི་གེ་ཅི་དུག་སང་ཅི་ཡ། ཨི་ཀ་མཐོང་ས་ལ་དུག་པ། ཏེ་ནེ་ཡོག་ནེ་ཡོང་། ཧི་མ་ཅལ་ནེ་ཡོངས་མི་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ན་ཨ་ཀ་ནེ་ད་གི་རི་པི་ཆི་མེ་ཡོང་ཡ་ལེ། ཡ་ཡ། ཏེ་ཨ་ཀ་ནེ་ཡོང་ཙ་ནེ་ནི་ཀ་ན་ཏེ་ལེ་ཏང་སེ། ཨོ། ད་ས་ཕུ་སོང་སེ་ཡ། ཨོ་ན། ཏེ་ལེ་ཏང་ཙ་ནེ་ཁོ་ཚེ་ར་མ་ན་དེ་ཡང་བོ་དི་ཤི་ཡོད་ཏེ་ཚོ་ཏང་། ཨོ། བསམ་སེ། ཨ་སིལ། ཨ་ཟུག་མ་ཏོ་ང་ཨ་ཀ་ཟེར་མི། ཨོ་ན་ཨོ་ན་ཨོ་ན། ཚོ་ཤི་ཡོད་ཏེ་ཚོ་ཡུལ་ལ་དེ་ཡང་བོ་ཏི་ཡོད་ཏེ་ཚོ་བསམ་ཁན་ཅིག་སོང་། ཨིན་ནོག་ཨིན་ནོག། མཐོང་ས་ལ་དུག་པ་མ་ན་ཨ་ནི། ད་ཉེ་ཞ་གྲོང་པ་ཉུང་འདྲ་པ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཉེ་ཞ་པག་པ་རག་པ། ཨོ་ན། ཏེ་རག་ཀ་སོ། ཨ་ཀུན་ན་ཐག་རིང་སོང་པ་ཨ་ཀ་གྲོང་པ་ཞིག་ཨ་རང་ཉིས། ཁྲིག་ཁྲིག་ཁྲིག། ཨ་ཐུ་ལ་ཞིག་ང་སོང་པ། ཁྲིག་ཁྲིག་ 20 ཡོད་པ་ད་ང་ཅ་ཨིན་ན། གྲོང་པ་ 20། ཨོ། 20 ཆེ་ད། 20 ཆེ། ཨོ་འགྲིག་ཤག་རག་ད་ཡིན་ད་སིས་པེ་འོ་ནི་ས་རྒྱ་སྡོད་ད་ང་ཕུ་ཅིག་ས་རྒྱ་སྡོད་དང་། ཨོ་འགྲིག་ཡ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 ། ང་ད་ཞལ་འདེབས་ཅིག་ཞུ་འཇུག་གི་ལེ། མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ཁན་ལ་གསོལ་ཇ་ཕུལ་ཅེས་ཤིག་བཞེངས་ལེ། སིན། སབ་ལེ། ཨི་ཀ་ཅིག་ཅོ། ཞལ་འདེབས་ཅིག་ 1100 ང་རི་ཕྱོགས་ནེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་རང་རང་ཕྱོགས་ནེ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཨེ་ཇུ་ལེ། ཞལ་འདེབས་ཅིག་ནེ་ལེ། ངའི་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ཁན་ལ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཨོ་ཇུ་ལེ། ཨེ་ཇུ་ལེ་ཇུ། ཨོ་ཇུ་ལེ། ཨི་ཧྲ་བོ་ཨི་ཙོགས་ལ་ཨི་ཇུ་ཏི་མང་པོ་ཅོ་ཅེས་སི་ལུགས་སྲོལ་དུག་པ། ཨི་ཇུ་ཏི་ཅོ་ཅེས་སི་ལུགས་སྲོལ་ངེ་ཞ་ཨ་བི་ལེ་ཟ་ནེ་ཅོ་ཙོགས། ཅི་མོལ་ཅི་ནི་ངེ་ཞ་ཡུལ་ལ། ལུང་། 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 ཧྲིཤ། ཧྲིཤ། ཧྲིཤ་ལུང་། ཧྲིཤ་ལུང་། ཙམ་ཅོ་གོས་ས་ནོག་ཡུ། ཅི་པི་ཁྱོང་ཨ། ཨོ་ཏི་བི་ཤ་ཏི་བི་ཤོ་དང་། ཨི་ཙམ་མགོན་ཏེ་ཤན་ན་འགྲིག། ཨི་རི་བ་ཆུ་རན་ཚན་ཙམ་ ཆོ་ཅིན། རྒྱབ་པ་དྲུག། རྒྱབ་པ་དྲུག། ཨོ་དུ་ནི་ ཨི་ན་ཟོ་ཙམ་ཆོ་གོ་ཤིན། 10 ཞིག་ཆོ་གོ་ཤིན་ན་ 20 ཙ་ཞིག་ཆོ་གོ་ཤིན་ན། ཏེ་གྲངས་སྐད་ཡོང་ཅིན་ཇུ་རི་ཆ་ན་འགྲིག་ཤིན། ཨི་ལུགས་སོ་བོ་པོར་ལ་འདུག་པ། པོར་ལ་ཁམ་པའི་བུ་ནི་ཆོ་རུག་ཡ། པོར་རེ་ཁམ་པའི་བུ་མོ་ཚང་མས་ཨི་ཙོགས་ཆོ་རུག། ཁོང་ནི་མ་མང་པོ་ཆོ་འདུག། ཨོ་ཆོ་རུག་ཚང་མ། ཨོ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་ཅན་ 14 ཆོས་འདུག་ཨི་ཡ། ཡ་ 14 ཆོས་ཏེ་དུ་ག་ལ་ནི། ཨོ་དེ་ག་མ་དེ་མ་ཚོ། རྒྱབ་པ་དྲུག་འདུག་བ། དྲུག་འདུག། ཨོ་དེ་ཡིན་སྐལ་ད་དོ་ཡིན། བཞི་སྐལ་བཞི། བཞི་བཞི་ཨོ། 14། ཅི་ཏི་ 14 ཆོས་ཏེ་དུ། ཁོ་ད་ལ། ཨི་མིང་པོ་ཅི་ཟེར་ཅིན་ཨི་ཏི་བི་མིང་པོ་ལ། ཁོ། ཁོ། ཨོ་ཅི་ཁོ་ཟེར་ཅིན། ཁོ། ཡ། ཨི་མེན་ཏོག་པོ་ར་བར་ཨིན་ནོག་ཁ་སི་ལ་ཨིན་ནོག། མེན་མེན་ཁ་སི། ཁ་སི་མེན་ཏོག། ཨོ་ང་ཏི་ཚ་སི་མེན་ནོག། ཚ་སི། ཨོ་མུན་ཆུ་ཏོ་ཨིན། ཨིན་ནོག། ཚ་སི་ན་ཁ་སི་བར་ཁན། ཨོ་དེ་བར་ཁན་དེ་དེ། ཝ། ལེ། ངེ་ནི་ར་བར་ཨིན་ནོག་བསམ་མེད་པིན། མེན་མེན། ཡ་ཡ་ཡ། ར་བར་ན་ཐོ་བ་ མེན་ཏོག་གི་མིང་པོ་ཅི་ནོག། མུན་ཆུ་ཏོ། མུན་ཧྲུ་ཏོ། ཡ། ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ཨི་ཞི་བོ་ཅི་བལ་ལ་ཅོས་ཏེ་ནོག་ཨི་ཁོ་རང་ཞི་བོ། བ་ལེ་བ་ལེ། བ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཅི་ཤོག་ཨི་མུ་ཏིག་ཚང་མ་ཀ་ནེ་ཁྱོང་ནོག། མུ་ ཏིག་ཚང་མ་ཁ་ཆུལ་ན། ཁ་ཆུལ་ནེ། ཁ་ཆུལ། ཡ་ཡ་ཡ། ཏེ་ནེ་ཨི། ཨོ་དེ་ཏེ་ང་ཏི་ཏི་ག་ལེ་སུ་ལ་སེ་ཆུ། དོ་ ཅི་ནོག་དོ། ཅི་ སོག་མ་ཟེར་ཅེ་ན། སོག་མ་ཟེར་ ཅེ་ན། ཨི་རྒྱབ་པ། ང་ཏི་ན་ཤ་ཟུག་གི་ཡོང་ཅེན་མ་སོག་མ། འོ་ན་འོ་ན། ཨོ། རི་མོ་རི་མོ་ཙ་རེ་ཁོང་ཅེ་ན། ཟེར་འདི་བ་རང་ཏང་སི་ཅོ་སེ་ལ་ཤེན་ཆུ་ཀ་ལེ། ཨོ་ཡ་ཡ་ཡ། ཨི་པེ་ནེ་ཏང་ཅེ་ལུགས་སོ་སྔན་མ་ནེ་ཏོང་ཅེ་ན་མ་ནེ། སྔན་མ་ནེ་ཨ་ལ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཨི་ཚང་མ་པེ་ནེ་ཏང་ཅེ་ཟེར་ལུགས་སོ་ཅི་ཟེར་ཅེན་ཡོད་ལ། པེ་ནེ། པེ་ནེ་ཁོ་རང་། ཨི་བོ་ལ་ཅི་ཟེར་ཅེན། ཀ་ཀུལ། ཏོ་ཀུལ། ཀ་ཀུལ། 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 ཨི་སྔུལ་བོ་ལ་ཨ་ལ། ཨོ་ཏོ་མར། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཏོ་མར་པོ་ཆེན་མོ་ཅན་ཨི་ཀ་ཀུལ་ཆུང་རེ། ཏོ་མར་པོ་ཏེ་སང་ཆ། ཨོ། ཏོ་མར་པང་ཏག་ཅན་ཨི་ཀ། ཡ། ད་པིར་ག་མ་ཟུག་པ་སི་ཏ་ས་ཏ་ཏ། ཁབ་ཙེམ་ཅན་ཏག་ས་དི་བོ་ཏ་སིམ་པལ་པོ་པ་ན་ཏོ་ར་ཞུང་བོ་འདུལ་པོ་ཏ་ཁབ་དི་ཏ། ཁབ་རྒྱུས་ཏེ་པོ་ཅེས། མེ་ནེ་འདི་ཁ་ཁབ་ཡོང་ཅན་ཡ། ཡ། ས་ང་པི་སོང་སི་མ་ཆག་པ་ཡིན་ཏེ་སོང་། ཡ། མ་ཐག་པ། ཅི་འདྲ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ས་ཕ་ ནི་ཁ་ཏུ་ཆེན་ནི་ནི་ཤི། ཡ། ཏེ་མ་ལ། ཡ། སྐད་པོ་ཀ་སྐད་པོ་ཀོལ་ཏེ་ནོག་ཉེ་ཞ། ཨར་ཡན་ནི། ཨ། དར་ཇི་ཨར་ཡན། དར་དི་ཨར་ཡན། ཨོ། དརད་ནང་ཨར་ཡན་ཙ་པིག་སོ་སོ་ནོག་ཅི་ཅིག་གི་ནོག་ཉིས་ཀ། ཨོ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཀ་རེ། ང་ཏི་བུ་མོ་ནི་ཏག་ན་ཨི་ཙོགས་ཤ་ཙོགས་ཡ། ང་ཏང་ཏག་ཟེར་གོ་ནི་འགྲུལ་ན་འདི་ཤེས་ད་ལེ་མོ་ཁྲོད་དོ། ཡིན་ན་ཁོང་ཚོ་ཁྲོང་ཁྲོང་ཟུག་གི་རེད། ཨ་རན་ཚོ་ཟུག་གི་རེད། འདུག་ཨ། འདུག་གི་འདུག་གི། ཙི་ཡི་ཏི་བི་པོ་ནང་ཡི་བོད་མི་ཏི་བི་བ་སོ་སོ་ཡོང་ཅེན་ན་ཙི། སོ་སོ་ཡོང་ཅེན་ན། མིང་བང་སོ་སོ་ཡོང་ཅེན་ན། ཨོ་བོད་ཚེ་ཏི་བི་འདི་ཙོགས་ད་ཡོང་ཅེན་མ་ཡ་འདི་ཙོགས་ལ་འདི་བདུན་པོ། ཡ། སྤེལ་ཚད་ཟེར་ཅན་མ་འདི་ཨུ། སྤེལ་ཚད་སྤེལ་བའི་ཚད་པོ། ད་ཡང་ཆགས་པོ་རྒྱ་བ་རེ་མི་ཚེ་གོ་ནས་མི་འདུག་ཨ་ཟུ། ཨོ། འོ་དེ་ཚོགས་ལ་གོན་ཅན་ད་ང་ཅག་ད་ཨ་ས་ལྡབ་ཅེས་ཟུ་ཟུ་ག་གོ་ནས་ཚོགས་པ། ཨོ། ཏི་བི་འདི་ད་ག་ཅག་ལྡབ་ ཅན་ཅོས་སེ། ཨོ། ཟུར་ལ་གོན་ཅེས་པོ། ཨོ་ཟུར་ལ། ཨོ། མེ་ནེ་སྤེལ་ཚད་སྤེལ་བའི་ཚད་པོ་ཟེར་འདི་ཁ་ཁབ་ཙེམ་ཅན་མ། ཡ་ཡ་ཡ། ཁབ་པོ་དོ་མ་ལ་ཁ་ན་མ་ཟེར་ གོ། ཁ་ན་མ་སྟན་ཅེས། ཨོ། ནམ་འདི་མི་ཆོག་ ཅི་ཟེར་ཅན། ཟུག་ག་ནམ་མ། ནམ་མ་བཏང་སྤ། ཨོ། ནམ་མི་འགྲིབ་མི་ཕོག་ ཅེས། ནམ་མི་འགྲིབ་མི་ཕོག་ཅེས། ཨོ། ནམ་འདི་ཁ་ཁ་པི་མ་ལབ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ཅེས། ཨོ་ན། ཁབ་ཁུར་ཡོད་དེ་ཆུ་འགྲིབ་མི་ཕོག་ཅེས། ཡ། ནམ་འགྲིབ་མི་ཕོག་ཅེས། ཨོ། དེ་ཨོ། ཁོ་ཚོ་ག་ལ་ཚོན་ཅེས་ཧ་ལ་ཚོན་ཅེས། ཁ་ཨ་ཟུག་གོ་ཁ་པི་གོ་རྒན་ལ་ཟུག་པ་སེ་མིག་པོ་ས་སྐུད་པར་གི་སེ་ཙེམ་ཅན་མ་དེ་ཁ། ཡ། ཁ་པན་ཅིག་སད་ཏར་ ཅིག། ཨོ་ཆ། ཨོ། ནེ་ནེ་ཡོག་པོ་པེ་ནེ་ཡོག་པོ་པེ་ནེ་སྟག་པོ་པེ་ནེ། ཨོ། ནེ་དི་ཀ་སི་ཀིམ་ཏག་ཅན་ཡ་སྟག་པོ། སི་ཀིམ། ཨོ། ཡ། སི་ཀིམ་ནེ་ནེ་ཆ་ག་ཏང་ཅན་ཆ་ག་ཏ་ཡང་ནམ་མི་ས་པི་ཀ་ན་ཏང་ཁོ་ཅན། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ཨོ་ནམ་ཚོགས་མ་གོ་མ་མ་ནེ་ནམ་མི་རུ་པོ་ཡོ་ཏང་ཅན་ཡ། མ་སྟག་པེ་ཀེ། དེ་ག་ན་འོ་དེ་ཚོ་ལ་དམར་པོ་དཀར་པོ་དེ་ནས་དེ་ག་ན་སྔོན་པོ་སེན་ སེན་ཁོང་ཆེན་ནས། ཁྲིག་ཁྲིག་ཁྲིག། དེ་ག་ཡ་ཇོ་བི་རེ། བཟང་པོ་བཞག་ཅན་མ་ཡང་། ཡ་ཡ། ད་དགུན་ཆ་འདི་དགུན་ཆ་ཟུར་ལ་ཏང་སེ་འོ་མ་མི་འདུག་བ། འོ་ན་འོ་ན། བུ་མོའི་སྐུ་དེ་ནི་ཡ། འདི་སོ་ཨར་ཙི་རུ་ཡོང་ཅན་མ། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ད་དག་ས་ཡུ་ཏེ་དཀར་ཆ་པེ་ནོ། ཨོ་འདི་ཏེ་དཀར་ཆ་པེ་ནོ། ང་ཏང་ལྷ་ཁ་ནི་ནོ་དཀར་ཆ་ཁྱོང་ཁ་ནི་ནོ། དཀར་ཆ་ནི་ཨ་ནི་ང་ཟངས་དཀར་རེ་སོང་། ཨོ། ཁྲིག་ར་ཁྲིག་ར། ཡ་ཡ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། འོ་ན། ད་ང་ཅི་ཏི་པི་ཙ་པི་ཏི་ཅི་ཅན་ཡོང་ཅན་མ་བ་ལི། ཅི་ཅན་ལ་འོ་ན་འོ་སི། བ་ལི། ཨོ། ཡ་ཡ་ཡ་འོ་ཇི་ལེ། ཡ་ཡ་ཏེ་ན་ཚུལ་ཏེ་མོ་འོ་ལེ། འོ་ལེ་ཇི། ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ཞིག་ཏེ་ནོ་ཡ། སྐོར་རེག་ཏང་ཅན་ད། འི་ཚང་མ་དགོན་པའི་ས་ཆ་ཏེ་ནོ་ཞུ་རུ་ག་ལེ། ཏེ་ནེ། ཏེ་ནེ། དགོན་པ་ཁོ་རང་ང་ཏང་བླ་མ་ཡུ་རུའི་ཁོང་ཏོག་ཨིན་ནོག་ལོ་ཡ་ལེ། ཏེ་འི་ཀ་ཁོང་གྲོང་པ་སྐུ་ངོ་པ་སང་། ད་དག་ས་ཁོང་ལ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཏང་གོ་མེན་ནི་ཕྱོགས་ནེ་དགོན་པ་བཞེངས་ཅེས་སི་ཕྱག་དངུལ་ཏེ་ནེ་རྒྱ་ལ་ཞིག་སེང་ཤན་སོང་སྟེ་ཡོད་ཞུ་རུག། ད་ལོ་གཅིག་གཉིས་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་དགོན་པ་རྒྱ་ལ་བཞེངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་འི་ཟུག་ཅོ་ཅེན་ཅིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ལོ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ནེ་ཉེ་ཞ་རྒྱ་ལ་སྐྱོད་ན་མ་ནེ་ཏེ་ནེ། དགོན་པ་ནང་ཅི་ཚང་མ་དྲག་པོ་མཇལ་ཅེས་ཟིན་ཅེས་འདུག། ཏེ་ནེ་ཨ་རི་ཚང་མ་མ་ནེ་ཤུག་པ་ཨིན་ཙོགས་ཡ་ལེ། པད་དྲ་བ་དྲོ་བའི་སྔོན་པོ་མཐོང་འདུག། ཏེ་ནེ་ཀ་མ་ནེ་དུང་ཕྱུར་ཅིག་ག་བཞེངས་མཛད་དེ་འདུག། ཀ་ནེ་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་བཞེངས་མཛད་དེ་འདུག། ཏེ་ནེ་ཧ་ཡོ་ཡ་ཀ་ས། གནས་པོ་ཐོང་སལ་ནང་ཏེ་ནེ་ནང་སྐྱིད་པེག་འདུག་ཡ། ལུང་སྤོའང་ཙག་ས་སིལ་མོ་རག། མ་ནེ་ན་ཡང་ཚད་པ་ནོག། ཏེ་ནེ་དགོན་པ་འི་ས་ཀྱད་པོ་ལ་ཇ་མུ་གཉིས་པའང་ཞོན་ནོག་ཟེར་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་འི་ཀ་མ་ནེ་ཚད་ནང་དྲོན་མོ་ཙོགས་ཡ་ ལེ། ཡ་ཀ་ས་ལེ། འི་དགོན་པ་བོ་ཨིན་ནོག། ཐོང་སལ་མ་རྡེ་མོ་འདུག། གནས་པོ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་འདུག་ཡ། ཏེ་ནེ་ ཨོ་ལེ། འི་ཀ་ནེ་ཟ་ན་འགྲིག་ལེ། ངས་ཟེན་བ་ད་ཅིག་ཅིག་ཀ་རེ། ཝ་འི་ཙམ་དྲག་པོ་སོང་སྟེ་འདུག་ཡ་ལེ། འི་ཚང་མ་འབྲོག་ཤ་དྲག་པོ་ཆུད་དེ་འདུག། འི་ཁོ་ཨིན་ཅི་འདུག། ཞབས་ཏོལ་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ལེ། ཏྲེས་པོ་ཅིག་ཉུང་ངིན་ཟ་ན་འགྲིག་ལོ་ཡ་ཀ་ནེ་ཀོམ་ཉེ་རེས། ཏེ་ནེ་ཡུ་ཞབས་ཏོལ་ལིན་ཅི་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ཉུང་ཉུང་ཅིག་ཅིག། ཞབས་ཏོལ་ལིན་ནོག་ལེ། འབྲོག་ཤ་ཞིམ་པོ་རག་ལེ་ཚོས་ཏེ། ཞིམ་པོ་རག། ཚོས་ཏེ་ཁྲིག་ཁྲག་ཚོས་ཏེ་རག། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འི་ཀ་ནེ། ད་ཁོང་ནི་ཀ་ནེ་ཆུ་སྟན་པོ་བཞེངས་ནང་ཏེ་རིང་ལྡེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཀ་ནེ་སྤི་ཀར་བི་ཀར་ཏགས་ཏེ་འདུག། ལྡེ་མོ་ཞིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཤི་རུ། ཤི་རུ་ཤི་རུ་ཤི་རུ། ཏང་གལ་ཅིག་སོ། ཏང་གལ་ཅིག་སྟེ་སྐྱེ་བ་ཡིས་ཏེ། ཏང་གལ་ཅིག་སྟེ། ཏང་གལ་ཅིག་སྟེ། ང་ཏང་ཤ་ཅོག་གི་ནག་པོ་ལེ་ན།